I l'an ratellou e oua se sfida. Scì, perché gh'ò o çervello strinou da-i lampi. Ah, vëgni, cao Merlin do belin. Ti vëi lê, za comme a parte in quarta. Scì, ti gh'æ raxon. Oh, sta à vei che comensa, sta à vei, sta à vei. Oh, ecco, chì porrieiva anâ ben. Aloa, intanto leva sto pei de mossa rapacchi. Ma comme ti ê volgare! Ah, sempre tanto sboccata, a fa angoscia. Che te piggesse un furmine! No! Aloa, a primma regola a l'é ninte öche, te va ben? Pöi stava pensando che anche e ciæbelle mi e scartieiva, insomma, ecco. Quelle fan luxe e rompan l'anima. Pöi, se ti gh'â fæ, unna vòtta rifatte o naso! Ah scì, o giorno che ti te dæ unna petenâ. Va ben, va ben, lascia perde. Oua contemmo fin à 10, eh? Un, doî, trei, quattro. Merlin, a l'é sparia! Eh? Ah, perché a l'é unna crava sensa beseugno de trasformâse. Ah! Vedemmo un pö, eh? Ah! Pòscito che ti scciuppesci! Ma oua t'acciappo! No, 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 no. Oua veuggio proprio vedde comme ti te trasformiæ. Da vacca comme ti!